K'am sawch taq juntir, tinya' jun ritzil awchaq, inb'ij Luisa Pinula Castro. Laj jori' woj laj Academia Lenguas Mayas, lamas tijin tiya'saj che jb'ixik juntir jrub' qa aprendiz tqab'an, pues, re juntir jrub' tk'utsaj chqawch re qatzij uspanteco. Y tqaya' qa también, pues, que tzi'n jtayik tqab'an, tzij jb'ixik tb'ijsaj juntir jrub' ri tk'utsaj chqawch, y juntir qapoch ri wi' jloq' ri rechaq juntir jrub' xta' taq b'ik re jun jrub' xk'utsaj b'i chuwchaq, y tqaya' k'omo re juntir, pues, k'omo re juntir jrub' xk'ut taq chqawch, y que wi' cristian li ojor, pues, qachuch qanan xk'uta't qaj tzij chqawch, uspanteco, k'iche', jrub' ne qatzij materno, che taq re' xk'uta't qa li' chqawch. Lamentablemente, que che oj li', pues, in, como in experiencia propia, inb'ij chawchaq wi' wuk'lal, tach kixink'ut más intzij juntir, porque da la casualidad de que wi' inpoch, xen evitar chwe que xink'ut juntir intzij, jrub' uspanteco xinwatmaj, k'iche' xinwatmaj, xink'ut chuwch walk'wal, pero tinb'an motivar juntir cristian, nin retamnaj taq juntir qawinaq, juntir qatinmit, nin retamnaj taq tijch'a'w laj qatzijb'al uspanteco, tijk'ut te' chuwch ralk'walaq, porque bonito in, porque jenoli, retamaj jaqi juntir qatzij, porque ta' tzi tqab'an, ta' tqak'ut juntir qatzij chuwch juntir qawinaq aj tinmit. Entonces, qaj chuch, tinb'ij chawechaq ta k'ut taq juntir atzijaq nin qatzij, no importa nin qatz'iq tqakoj, pero total de que oj wi' qaderecho, qalk'wal wi' qaderecho, tren taq retamaj jrub' qatzij, nin qatzij tqach'ab'ej neri Uspantán. K'omo. Este proceso del diplomado, pues, me parece muy interesante. En lo personal, a mí me encanta aprender y es un espacio que nos han dado de parte de la comunidad lingüística y, pues, yo sé que no he aprendido mucho, pero en lo poco que he aprendido, me encanta. Y creo que como estamos en una comunidad lingüística uspanteca, sería de enriquecer el idioma, como nuestros derechos culturales, ¿verdad? Y las identidades culturales, ¿verdad? Que debemos de ver que no se pierdan, ¿verdad? Y fortalecerlas a través de este medio, ¿verdad? Que la comunidad lingüística viene fortaleciendo, no solo para uno, sino para la población en general. Bueno, en cuanto a la cultura y el idioma, el mensaje que yo le doy al pueblo uspanteco es de que aprovechen los espacios y que que se preocupen, ¿verdad?, en fortalecernos, porque de repente, pues, alguien es mayahablante uspanteco y no lo habla. Entonces, el mensaje que les doy es de que se vayan enriqueciendo a través de estas formaciones que se están dando, ya que de alguna u otra forma, pues, esto se puede iniciar desde la familia.